Nek ne, atkatáhsa, akonhró:ri tsi nahò:ten ionkhró:ri ne iethihsothó:kon tsi konta'én:naras kón:ne's nátste. Tánon' sewakié:rens nana kakhwí:ien iéhieh tánon' hránhie. Sewakié:rens tátshre. Tánon' tho tsítsko tha'tewakake'tewá:ton nonhwón:ti. Shakonhahsí:ron. Ó:nen ne kén:sats tahsón:ha satià:kon. Tok nikonhsí:ron ken ne. Ó:nen sehwa. Tóhsa ken ne tahontá:ri. So, tho ní:tsi ionkhihró:ri tsi, tánon' tsi ki' wa'akwatkáhtho. Tóhka' niiákion. Ikwah wí:sere ki' ken tékeni kahkwèn:tare. Ken tsi akwáh ne iakwatararókhkos ki' ken tokoré:ros kà:sere. Áhsen thó:ne nontaiákwe. Ó:nen tsi wa'akwatkáhtho. Wa'kakwatara, nek ne iah tahsatkáhtho ne raonón:tsi, wa'katánon' iah tehonontsístonte. Nek ne raoià:ta ensatkáhtho. Bicycle rohón:ni, tho wa'kakwatara, tho na'ó:nen ki'. Akwé:kon wa'akwatkáhtho. Ó:nen wa'kon, ó:nen honkathí:ken. Kwah tho niió:re tsi io'shátste, wa'tsokatehétste, wa'tá' shi, akì:ron ta' 50, ta' 60 niio'shátste ní:re. Wáhi io'shátste. Tékeni nikón:ti wa'akwatkáhtho tánon' sa' kwah, sa' tetakwahtén:ti wa'khehró:ri ki' ne isténha nahò:ten wa'akwatkáhtho. Wa'è:ron ki', iowahnté:nen tsi sewakié:rens ensátken, iah ki' tiótkon tahsatkáhtho. Sewakié:rens tsi ensátken. Tóhsa wele ensáhtara. So, tékeni nikón:ti wa'ke